Ssuq n Ugelmim zi laswaq ddaɣ da yeddan ad tejjam n iḥulin n lɛid-a am wulli. N ya ssuq n ssebt nufa-n amasa ḥuli gudi d lxir icat Rebbi dada. Xf leḥsab nnan iksabn n tmnaḍt-a ḍart n unẓar igudin, anḍaḍ nnta yujja lɛerḍ ad inaqs. Swa ɣas xf iksabn, maca waxxa imci sul llan imsaɣn ma idyucin s leɣla. Aseggas iberreɛ, aseggas iḥla, tbarek Llah a Sidi Rebbi. Iḥla kulci. Lanḍaḍan d useggas-a ikessabn, tbarek Llah. Iḥla-yas lḥal, tbarek Llah. Iḥuli 60, 70, 30, 25. اللهم لك الحمد. Ilaḥḍ ɣir kayn meɛna illa ttaman cwiya, illa ttaman cwiya, ixater ttaman cwiya. على حسب التوقعات n medden, من هنا دخل الموظفين, qna ad diɣ izayd ttaman, walakin meɛna lxir ikat Mulana, llan imeẓẓan, llan ixataren, llan inammas, kud ay issaɣ ayna ira. Ussan ad imzwura n tejjam n iḥulin isul watig nnsen i laswaq yuli, ayna yujjan amsaɣ isul iḍmeɛ ɣer dat g ussan d iddan isul ittnaqas watig, maca inger uksab d umsaɣ isul umenzaɣ grasen, inger ma iḍmeɛn i laswaq ad naqsen d wayyaḍ ittinin mas iwɛer as lḥal. Ssuq n Gulmima, lḥemdullah, iɛemmer, ika Rebbi lxir, ika Rebbi lmal, ika Rebbi kulci. Da teksiwd dat labas, ha lmuwaṭin da yetqeḍḍa s yan ttaman iga cwiya munasib, walakin gan cwiya mirtafɛ cwiya g tizwiri n ssuq, imma ḥani da tebdu dak da tga yan ttaman iga lmunasib tigira n ssuq. Ma silla lɣrad ɣir iwɛer lḥal i ufellaḥ, lɛalf iɣla, unnaɣ kan ddaɛm ur illi diɣ n temẓin, tfehmet? Ati iwɛer as awd lḥal awd i ufellaḥ, igellin, ad t-iɛawn Mulana. Lemsibta d lɛid yan ssuq axatar ay da ttafan iksabn ma iɣ zzenzin ma ikkan ksan-t neɣd ɛalfen-t. Maca ɣir ific ay ad ittkan ad d umsaɣ d uksab s lɛamta winna itteddun ingrasen istalayn s watig n iḥulin lumen g ussan ad imzwura. Ayna ittajjan ssuq s waḍ da yad irreẓẓa. Ila d iqqim ad yali, mad ad inaqs ɣer dat.